เทศนาธรรมในชนวสภะพระสูตร ผูกถ้วนสอง อันมาในทีฆนิกาย โปรดสดับฟังได้ ณ บัดนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะถะ ภันเต เตวา ตาวะติงสา ยะถาสะเกสุ อาสะเนสุ นิสีติงสุ โอภาเมตัง อุสสามะ ยัง วิปาโก ภะวิสสะติ สัจจิกัตวา วะ นัง คะมิสสามาติ ติ ลำดับธรรมเตสนา มาเถิงจนวสภะพระสูตร ผูกถ้วนสอง ต๋ามดังบาลีมีว่า สัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้ตรัสเล่าความต๋ามตี้ว่าจนะวะ สภะยักษ์ได้กราบทูลสานะ พระพุทธเจ้าว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ในกาละเมื่อนั้น เตวดาจั้นตาวติงสา สวรรค์เตวโลกปากั๋นมา นั่งอยู่เหนืออาสนะแห่งใผแห่งมันแล้ว ก็กล่าวกั๋นว่า เฮาตังหลายจักฮู้จักหัน ในกาละนั้นผละอันใดจักมี เฮาตังหลายจักกระทำแห่งผละอันนั้นหื้อแจ้งก่อนแล้ว จึงจักไป แม้นว่าท้าว จตุมหาราชาก็นั่งอยู่เหนืออาสนะแห่งตน ก็ได้กล่าวเหมือนกั๋นสันนั้น เตวดาจั้นตาวติงสา ฟังกำอย่างนั้นแล้วก็นั่งสงบอารมณ์แห่งตนอยู่ ด้วยมีกำประสงค์ว่าจักฮู้โอ วาท ว่าและวิบากดังกล่าวมาแล้วนั้น ข้าแด่ต้านต๋นหาทุกข์บ่ได้ เมื่อใดเฮาจะสา สนันทะกุมารพรหมจักมาปรากฏแก่เตวดาในจั้นฟ้าตาวติงสา เมื่อนั้น จะมาเนรมิตอัตตภาวะอันใหญ่อันหลวง ส่วนอันว่าเพศแห่งพรหมาอันใดบ่เปิงเกิดมี เพศอันนั้นก็ปรากฏเกิดมีในกองจักขุตาแห่งเตวดาจั้นฟ้าตาวติงสา เมื่อใด สนันทะกุมารพรหมมาปรากฏแก่เตวดาในจั้นฟ้าตาวติงสา ก็เตียนย่อมมีรัศมีอันรุ่งเรืองกว่าเตวดาตังหลายฝูงอื่น โดยผิวพรรณวรรณะและยศนา เปรียบเสมือนเตวดาอันมามีกายะเนื้อตั๋วเป๋นดังสุวรรณคำแดง มีผิวพรรณวรรณะ อันใสส่องเตียนย่อมรุ่งเรืองเหลือกว่ากายะแห่งมนุษย์สันนั้นแล ในกาละเมื่อใด สนังกุมารพรหมมาปรากฏตนแก่เตวดาจั้นฟ้าตาวติงสา เตวดาต๋นใดในปริษัทนั้นบ่ บ่ไหว้บ่ต้อนฮับ หรือว่าบ่อัญเจิญหื้อนั่งจุตน ก็แขวดนั่งหา พนมมือขึ้นไหว้แล้วก็นั่งดักอยู่บนปลังการอาสนะแห่งตน ก็มีในกาละวันนี้ สนันทะกุมารพรหมมีความประสงค์จักนำบรรณาการแห่งเต วดาต๋นใด ก็จักนั่งบนบัลลังก์ และสนันทะกุมารพรหมมีความประสงค์จะนั่งบรรณาการแห่งเตวดาต๋นใด ก็จักนั่งบนบรรณาการแห่งเตวดาต๋นนั้นกั๋น สนังคะกุมารพรหมมา นั่งลงบรรณาการของเตวดาต๋นใด เตวดาต๋นนั้นเตียนย่อมได้ฮับความจมจื้นยินดีโสมนัสมากนัก เป๋นดังพญามหากษัตริย์ได้ยังมุรธาภิเษกแล้ว ได้เสวยยังราชสมบั ติอันใหญ่ เตียนย่อมมีความยินดีโสมนัสมากนักสันนั้น ในกาละเมื่อนั้น สนังคะเทวพรหมา ก็เนรมิตยังอัตตภาวะแห่งตนหื้อใหญ่มากนัก เป๋นเพศกุมารเหมือนดังปัญจสิขะเท วบุตร ก็ปรากฏแก่เทวดาในจั๊นฟ้าตาวติงสา สวรรคเทวโลกแล้ว ต้านก็เหาะขึ้นมาสู่เวหาอากาศ ก็นั่งขัดสมาธิอยู่ก๋างอากาศเวหาตี้ว่างเปล่า เหมือนดังปุริสะผู้มีก๋ำลังอันแข็งแรงมากนักแล้ว ก็นั่งสมาธิอยู่บนบรรณาการอาสนะ ตี้ปูรวดไว้ดีแล้ว หรือว่า บนตี้ราบอันเปียงเรียงงามสันนั้น กันว่าแล้วก็ได้ฮู้ว่าใจ๋จมจื้นเจยบานแห่งเทวดาตังหลายในจั๊นฟ้าตาวติงสา จึงมีความปีติยินดี อนุโมทนาด้วยกาถาว่า โมทนาทิ วะ ตะ พุนโต เทวา ตาวติงสา สหินทะกา ตะถากะตัง นะมัสสันตา จะ สุธัมมะตัง ดังนี้ ดูกราต้านผู้หาตุ๊กข์บ่ได้ เทวดาตาวติงสา พร้อมด้วยพญาอินทาธิราชเจ้าฟ้า เตียนย่อมว่ามีความสำราญจมจื้นใจ๋แต๊แลหนอ ขอนมัสก๋ารกราบไหว้ยังพระตถาคตสัพพัญญู อันเป๋นธรรมะอันประเสริฐอันดีงาม ได้หันเท วดาผู้มาใหม่มีวรรณรัศมีอันเรืองงาม มียัสสะอันสูง ปฏิบัติยังพรหมจริยะในพระสุคตะสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว มาในตี้นี้ เทวดาตังหลายฝูงนั้น อันเป๋นสาวกแห่งพระพุทธเจ้า เป๋นต้นอันทะลงผญาปัญญาอันแน่นหนา ประดุจดังแผ่นธรณี ได้เถิงกุณอันวิเศษแล้ว เตียนย่อมรุ่งเรืองงามกว่าเทวดาตังหลายฝูงอื่น ปอปอบรรดาว่าอยู่ในตี้นี้ โดยวรรณะและยศอายุ เทวดาจั๊นฟ้าตาวติงสา พร้อมกำด้วยพญาอินทา ก็ได้หันยัง มีใจ๋จมจื้นเจยบาน นมัสก๋ารอยู่ยังพระตถาคตเจ้าและพระธรรมเจ้า อันเป๋นพระธรรมอันประเสริฐอันดีงามดังนี้ พระพุทธเจ้า หาเสียงแห่งสนันทะกุมารพรหมผู้กล่าวต๋ามความดังนี้ได้สำแดงมาแล้ว เตียนย่อมประกอบไปโดยองค์แปดประก๋าน คือว่ามีเสียงอันม่วนเพราะอันมากนึ่ง เป๋นเสียงอันนาเป่งป่วยอันดีนึ่ง เป๋นเสียงอันนานวลวอนนึ่ง ชวนหื้อฟัง และมีกระแสเสียงอันกลมอันนึ่ง กระแสเสียงบ่แตกบ่ซ่านึ่ง เป๋นเสียงอันลึกนึ่ง เป๋นเสียงอันก้องกว้างอันนึ่ง หรือว่าสนังกะกุมารพรหมได้กล่าวปกเป่ายังเนื้อความหื้อแก่ปริสัทตังหลายเต้าใด ก็มีความฮู้แจ้งด้วยเสียงแห่งตนนา กระแสสำเนียงเสียงก็แผ่ไปทั่วปริสัทตังหลายเต้านั้น เสียงแห่งผู้ใดประกอบไปโดยองค์แปดประก๋านดังตี้ได้กล่าวมานี้ เสียงแห่งผู้นั้นต้านเรียกว่า เป๋นเสียงแห่งพรหมจันทร์ และอะถะ โก พรหมา สนังกะกุมาโร ในกาละนั้นสนังกะกุมารพรหมก็เนรมิตอัตตภาวะแห่งตนนา เป๋น 33 อัตตภาวะ นั่งอยู่บนแต้นปัลลังก๋านแห่งเทวดาจั๊นฟ้าตาว ติงสา ปัลลังก๋านอันนึ่งก็มีอัตตภาวะอันนึ่ง แล้วก็เรียกร้องเอาเทวดาตังหลายในจั๊นฟ้าตาวติงสามาหากาว่า ดูราเตวดาจั๊นฟ้าตาวติงสาผู้หาตุ๊กข์บ่ได้ จักฮู้ยังใจ๋ความอันนั้นเป๋นสันใด ลือ สัพพัญญูพระพุทธเจ้าต๋นนั้นได้ปฏิบัติเปื้อจ้วยเหลืออุดหนุน เปื้อความสุขแก่คนตังหลายเป๋นอันมากนัก เปื้อสังคหะยังสรรพสัตว์โลกตังหลาย เปื้อประโยชนะ เปื้อก๊ำจู เปื้อความสุขแก่เต วดาและมนุษย์โลกตังหลาย เพียงใดอันว่าคนตังหลายฝูงใดนับถือยังพระพุทธเจ้าเป๋นสรณะและเป๋นตี้เปิ้ง นับถือเอายังพระธรรมเจ้าเป๋นสรณะตี้เปิ้ง นักสงฆ์พระสังฆะเจ้าว่าเป๋นสรณะตี้เปิ้ง รักษาศีลหื้อบ ริสุทธิ์สุด คนตังหลายฝูงนั้นเมื่อจุติต๋ายไปแล้ว ลางพ่องก็ได้ไปเกิดเป๋นสหายแห่งเตวดาฝูงบนจั๊นฟ้าปรนิมมิตวสวัสดี ลางพ่องก็ได้ไปเกิดเป๋นสหายแห่งเตวดาในจั๊นนิมมานอรดี ลางพ่องก็ไปเกิดเป๋นสหายแห่งเต วดาในจั๊นฟ้าตุสิตา ลางพ่องก็ได้ไปเกิดเป๋นสหายแห่งเตวดาในจั๊นฟ้ายามา ลางพ่องก็ได้ไปเกิดเป๋นสหายแห่งเตวดาในจั๊นฟ้าตาวติงสา ลางพ่องก็ไปเกิดเป๋นสหายเต วดาในจั๊นฟ้าจาตุมหาราชิกา ต๋ามบุญสมภารแห่งต๋นอันได้กระตำมาในกาละเมื่ออยู่ในมนุษย์โลกเมืองโคนะ ได้บำเพ็งยังกายวจีมโนหื้อบริสุทธิ์ คนผู้ใดเมื่ออยู่ในมาบำเพ็งต๋นหื้อบ ริบูรณ์นะ ต่ำกว่าเขาตังหลายแล้ว คนผู้นั้นเตียงว่าได้ไปเกิดในหมู่ทันทากันทาปะแล ข้าแด่พระพุทธเจ้า ในเมื่อสนังคะกุมารพรหมปกเป่ากล่าวต๋ามความอันนี้แล้ว เต วดาตังหลายก็มีความเข้าใจ๋ว่าผู้ตี้นั่งอยู่บนบัลลาการของเฮานี้ผู้เดียวหากกล่าวเตสนา เหตุดังอั้น พระปุราณกาจารย์เจ้าตังหลายจึงกล่าวเป๋นกันทาว่า เอกัสสมิงสมะเย สัพพะพาสันติ นิมะเน มินตา เอกัสสมิง โต นิหานิสิเน สัพเพ ตุนหิ ภวิสสติ เต ดังนี้เป๋นต้น ในกาละเมื่อสนังคะต๋นเดียวหากกล่าวอยู่ อันว่ารูปกายนิมิตตังมวลก็กล่าวตวยกั๋น ในเมื่อ สนังกุมารพรหมผู้เดียวดักอยู่ รูปนิมิตตังหลายตังมวลก็ดักเสียไปตวย เตวดาตาวติงสาพร้อมกั๋นตวยพญาอินทาธิราชเจ้าฟ้า เตียนย่อมเข้าใจ๋ยังพรหมอันนั้นแล ผู้มีตี้นั่งอยู่บนบัลลังการของเฮานี้เต้านั้นแล กล่าวดังอั้น ลำดับทับแต่นั้นสนังคะพรหมก็เหาะกับปิ๊กต๋นหื้อเป๋นผู้เดียว คือว่าบรรณาดานยังอัตตภาพตี้เนรมิตหื้อหายไปหมดแล้ว ก็นั่งอยู่เหนือบัลลาการแห่งพญา สักกะเทวราชาก็มีแล้ว ก็จึงเรียกร้องยังเตวดาจั๊นฟ้าตาวติงสามาแล้ว ก็กล่าวว่า ดูราต้านตังหลาย ผู้หาตุ๊กข์บ่ได้ เตวดาตังหลายในจั๊นฟ้าตาวติงสานี้ได้ฮู้และเข้าใจ๋ ยังความข้อนั้นว่าเป๋นสันใด อิทธิบาทสี่ประก๋าน สัพพัญญูพระพุทธเจ้าเป๋นอรหันตาสัมมาสัมพุทธเจ้า หากตรัสรู้เป๋นต้นบัญญัติแต่งตั้งไว้ดีแล้ว เปื้อกระตำหื้อมากนักโดยอิทธิ ฤทธี เปื้อความวิเศษโดยฤทธี เปื้อสำแดงฤทธีไว้หลายประก๋านนะ ดูราต้านผู้หาตุ๊กข์บ่ได้ตังหลาย อิทธิบาทสี่ประก๋านนั้น คือว่าภิกขุผู้อยู่ในธรรมวินัยนี้ จ๋ำเริญอิทธิบาทสี่ประก๋าน พร้อมไปโด ยสันทะสมาธิ มีก๋านตั้งใจ๋อยู่มั่น อันมีก๋านเปิงปอใจ๋แห่งต๋นหื้อเป๋นเหตุ และปธานสังขารประก๋านนึ่ง ประกอบไปโดยวิริยะสมาธิ ความตั้งใจ๋หื้อมั่น กระตำเปียรหื้อเป๋นเห ตุ ปธานสังขารประก๋านนึ่ง ประกอบไปโดยจิตตสมาธิ ความตั้งใจ๋แห่งต๋นหื้อมั่นเป๋นเหตุ และปธานสังขารประก๋านนึ่ง ประกอบไปโดยวิสาสมาธิ ความตั้งใจ๋มั่นหื้อมั่น พิจารณาโดยปัญญาแห่งต๋นหื้อเป๋นเหตุ และ ปธานสังขารประก๋านนึ่ง เป๋นสี่ประก๋านโดยกั๋นสันนี้ สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ผู้ฮู้หันเป๋นพระอรหันตาสัมมาสัมพุทธเจ้า ต๋นทรงปกติไว้ดีแล้ว เปื้อกระตำหื้อมากนักในฤทธิ เปื้อหื้อวิเศษโดยฤทธิ เปื้อสำแดงฤทธิได้ต ต่างๆ นานา สมณะก็ดี พราหมณ์ก็ดี ผู้ใดผู้นึ่ง ตังในอตีตกาละ ในอนาคตกาละ ในปัจจุบันนกาละก็ดี อันสำแดงฤทธิ์ได้หลายประก๋าน สมณะก็ดี พราหมณ์ก็ดี ผู้นั้นตังมวลกระตำได้สันนั้น ก็เพราะด้วยเหตุอันได้อบรมสะสมมามากนัก ยังอิทธิบาทสี่ประก๋านนี้แล ต้านเตวดาในจั๊นฟ้าตาวติงสาตังหลาย บ่ได้หันอิทธิ และอิทธานุภาวะหันมาปานสันนี้ของเฮา อั้นจะลือ เต วดาจั๊นฟ้าตาวติงสาจึงตอบว่า ผู้ข้าตังหลายหันแล้ว ต้านมหาพรหม สนังคะกุมารพรหมจึงกล่าวต่อไปไปหน้าว่า แม่นว่าเฮามีฤทธิมากนัก มีอานุภาวะก็มากนักสันนั้น ก็เพราะเหตุแห่งเฮาได้ อบรมสั่งสมมา หื้อมากนักยังอิทธิบาทสี่ประก๋านนี้แลนา กันว่าสนังคะพรหมได้กล่าวต๋ามดังสำแดงมาแล้วเมื่อเบื้องต้นนั้น ก็จึงเรียกหามายังเตวดา จั๊นฟ้าตาวติงสา กล่าวว่า ต้านเตวดาอันอยู่ในจั๊นฟ้าตาวติงสาตังหลาย จักเข้าใจ๋ความข้อนี้ว่าเป๋นสันใดพ่อง จากก๋านตี้ได้เถิงโอกาสสามประก๋านนะ อันสัพพัญญูพระพุทธเจ้าผู้ได้ฮู้ได้หันต๋นเป๋นอร หันตาสัมมาสัมพุทธเจ้า ต๋นได้ตรัสฮู้แล้วเปื้อได้เถิงความสุข ก๋านอันได้เถิงโอกาสสามประก๋านนั้นเป๋นสันใด ดูราต้านตังหลาย ผู้หาตุ๊กข์บ่ได้ ปุคคละลางคนในโลกนี้ยังเกี่ยวข้องปัวปันด้วยก๋าม ได้ก๋ามอันได้สมสู่ หลักข้องอยู่ด้วยอกุศลธรรมอยู่ ต่อมาเขาได้สดับรับฟังธรรมตี้พระอ ริยเจ้าหากได้สำแดงแล้ว และมนสิการพิจารณาโดยปัญญานะ อันจอบอันอ่อนละเอียดแล้ว ปฏิบัติต๋ามธรรมมาสมควรแก่ธรรม เปื้อเขาได้อาศัยสดับรับฟังธรรมตี้พระอริยเจ้ามาสำแดงแล้ว มีม นสิการพิจารณาเล็งดูแจ้งแล้ว มาปฏิบัติธรรมต๋ามสมควรแก่ธรรมอยู่แล้ว ก็บ่เกี่ยวข้องติดหน้าหวั่นด้วยก๋ามะ และสมสู่ข้องอยู่โดยอกุศลธรรมแล้ว ความสุขเตียนย่อมปรากฏบังเกิดหื้อแก่เขา โส มนัสจมจื้นยินดี อันประเสริฐอันยิ่งก็จางปรากฏเกิดขึ้นในก๋าว ความสุขตี้เตี้ยงแต๊ต๋ามมา เปรียบเหมือนดังความปราโมทย์เกิดขึ้นต่อมาจากสำราญใจ๋สันนั้นแล้ว ดูกราต้านผู้หาตุ๊กข์บ่ได้ตังหลาย ก๋านได้เถิงโอกาสนี้เป๋นโอ กาสอันถ้วนสอง ตี้พระพุทธเจ้าเป๋นผู้ฮู้หันเป๋นอรหันตาสัมมาสัมพุทธเจ้า ต๋นได้ตรัสฮู้แจ้งแล้วเปื้อเถิงความสุข แถมประก๋านนึ่ง ก๋ามสังขารนะ อันมีสภาวะตกแต่งยังก๋าย ได้แก่ลมอาสาสะและปัสสาสะ วจีสังขาร สภาวะตกแต่งวาจาหื้อแก่วิจารา จิตตสังขาร สภาวะตกแต่งแห่งจิต ได้แก่ สัญญาและเวทนา ตี้อันเป๋นส่วนหยาบของบุคคลาบางคนในโลกนี้ยังบ่สงบระงับ ในสมัยกาละต่อมา เขาได้สดับรับฟังตี้พระอริยเจ้า ต้านหากได้สำแดงไว้แล้ว มนสิการพิจารณาเล็งดู โดยอุบายอันลึกแลบแล้ว ปฏิบัติธรรมต๋ามสมควรแก่ธรรม เมื่อเขาได้อาศัยสดับก๋านรับฟังธรรมตี้พระอริยสัจเจ้าหากได้สำแดงไว้ตี้แล้ว โดยมนสิการกรณาเล็งดูโดยอุบายอัน ลึกแลบ ปฏิบัติธรรมต๋ามสมควรแก่ธรรมอันมีอยู่ กายสังขารนะ วจีสังขารและจิตตสังขาร ตี้เป๋นส่วนอันหยาบ เตียนย่อมสงบระงับ เพราะก๋ายะสังขาร วจีสังขารและจิตตสังขาร ตี้หยาบสงบระงับ ความสุขเตียนย่อ มปรากฏมีแก่เขาจา และโสมนัสสะอันยิ่งกว่าความสุข ก็บังเกิดมีมาต่อกั๋น โดยความปราโมทย์ต่อความรื่นรมย์สันนั้น ประก๋านได้เถิงโอกาสอันตี้เป๋นโอกาสอันถ้วนสอง ตี้สัพพัญญู พระพุทธเจ้าผู้ฮู้ผู้หันเป๋นอรหันตาสัมมาสัมพุทธเจ้า ต๋นได้ตรัสฮู้เปื้อเถิงความสุขแถมประก๋านนึ่ง โคนะ ลางคนในโลกนี้บ่ฮู้แจ้งต๋ามความจริงนี้แล กุศลอันนี้ อกุศลอันนี้ มีโต้ษอันนี้ บ่มีโต้ษอันนี้ ควรเสพอันนี้ บ่ควรเสพ ผู้นี้ถ่อยจ๊า ผู้นี้ปราณีต อันนี้เป๋นส่วนธรรมดำ อันนี้เป๋นส่วนธรรมขาว ในกาละต่อมาเขาได้สดับรับฟังธรรมตี้พระอริยเจ้าหากเตสนา สำแดงแล้ว มนสิการพิจารณา โดยอุบายอันถี่แจ้งปฏิบัติธรรมต๋ามสมควรแก่ธรรม เมื่อเขาโอกาสสดับรับฟังตี้พระอริยเจ้าหากได้สำแดงเตสนามนสิการพิจารณาเล็งดู พร้อมโดยอุบายอันลึกอันแลบถี่แจ้งแล้ว ปามาปฏิบัติต๋ามธรรมอันสมควรแก่ธรรมอยู่แล้ว เตียรย่อมฮู้แจ้งต๋ามก๋านเป๋นจริงว่า อันนี้เป๋นกุศล อันนี้เป๋นอกุศลนะ อันนี้เป๋นโต้ษ อันนี้บ่มีโต้ษ อันนี้ควรเสพ อันนี้บ่ควรเสพ อันนี ้ต่ำจ๊า อันนี้ปราณีต อันนี้เป๋นส่วนธรรมดำ อันนี้เป๋นส่วนธรรมขาว อันนี้ในเมื่อเขามาฮู้มาหันแจ้งแล้ว เตียรย่อมมาละเสียยังอวิชชา ความบ่ฉลาด บ่ฮู้เต้าตันต๋ามก๋านเป๋นจริงอันใด ประดุจปุดขาด วิชชาคือความฮู้ผญาปัญญา เฉลียวฉลาดฮู้ความจริงก็ปรากฏบังเกิดขึ้น เพราะปราศจากปุดขาดจากอวิชชาคือก๋านง่วงใบ้ไร้ผญา เพราะวิชชาความฮู้แจ้งปรากฏเกิดมีมา สุขก็เตียรย่อมเกิดมีแก่เขา โสมนัสสาอันยิ่งกว่าสุขก็ผากฏเกิดมีต๋ามตวยมา ปดุจจะดั่งความปราโมทย์ก็บังเกิดขึ้นต่อจากความสุขใจ๋สันนั้นแล้ว ก๋านได้เถิงโอกาสนี้เป๋นโอกาสอันถ้วนสามตี้สัพพัญญูพระพุทธเจ้าผู้ฮู้ผู้หันเป๋นอรหันตาสัมมาสัมพุทธเจ้าต๋นตรัสรู้แล้ว เปื้อได้เถิงสุขสามประก๋านนะ ก็มีแล กั๋นว่าสุนันท กุมารพรหมกล่าวสันนี้แล้ว ก็ได้เลือกหาเตวดาตาวติงสามา และกล่าวต่อไปไปนาว่า ดูราเตวดาตังหลาย ต้านตังหลายจักฮู้เข้าใจ๋ความข้อนั้นเป๋นสันใด สติปัฏฐานธรรมตังสี่ประก๋า น พระพุทธเจ้าต้านเป๋นผู้ฮู้และหันมา ต้านเป๋นองค์พระอรหันตาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรงทรงบัญญัติแต่งตั้งแล้วดีแล เปื้อได้เถิงยังกุศลและสติปัฏฐานธรรมสี่ประก๋านนั้น คือว่าภิกขุผู้ปฏิบัติต๋า ม พระธรรมพระวินัยนี้มาพิจารณาก๋ายในก๋ายนึ่ง พิจารณาเวทนาในเวทนานึ่ง ต้านตังหลาย เป๋นไปในนึ่ง พิจารณาจิตในจิต เป๋นไปในนึ่ง พิจารณาธรรมในธรรมก็เป๋นไป ในนึ่ง คือมาพิจารณากายเวทนาจิตธรรมแห่งต๋น มีความเปียรอันคองเผากิเลสนะหื้อเขาเล่าร้อน มีสติสัมปชัญญะ กระตำตัดเสียยังอวิชชาและโทมนัสสะในโลกนี้เสียได้ เมื่อภิกขุมาพิจารณา ภายในและภายในก๋าย พิจารณาเวทนาภายใน พิจารณาจิตนะเป๋นภายใน พิจารณาธรรมเป๋นในธรรมเป๋นภายในอยู่บ่ขาด ต้านก็ย่อมตั้งจิตไว้โดยจอบ เตียรย่อมผ่องใส โดยจอบในกายานุสติและเวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา ธรรมานุปัสสนานั้นแล้วก็